Jilir jilat kullakanakaw uksa tuqiru arst'irisa jutant'apxarak, jupanakampisa aruskipt'añaskirakiwa, ¿no? Arus churatañapaw aka wakichäwi taypita. Mayamp amt'ayanipxäma, wayn tawaqunak sarantawayapxañäni. Aka Universidad Pública El Alto, jay uksa tuqiru, y hasta Ciencias del Desarrollo, de Desarrollo, jay uka yatintapxarakïta, ¿no? Kunwa jumanaka yatxat'apxäta, kunjamsa proyectonak luraña nayrar mist'añataki, ¿no? Jay uka yatintañawa. Aka 30 urunaka kipanakap julio phaxsikamaw qillqantäwinakaw utjani, qhiparmantisti, y hasta examen, jay ukampiw sarant'apxarakïta. Chakuchi katuqt'añäni, kullaka, kamisaki. Buenas tardes, askïp'ukipan. Jumar arunt'irjutma. Jak'itar apkatt'asimuk. Jak'ar, jay ukhama. Nayax purt'aniwayta. Nayaxa ismiyas tuqit purt'aniwayta, laguki, kaynachinkiw utaxax, Warasata ukasuna. Ya. Ukar qamast nayax aynach Viacha tuqina. Viacha. Ukat aychaxa, Este, jutta, hermanito, anuwawit chhaqayaschi chaka pakajin, pakajinkiw puestoxax ukat, ukhalu qunusxayatna, qhipaxa jankaskan, uñikita chhaqtasni chhaqat, khitisata, anuwasi chhaqat, chhaqat anuwa, ichuqayapxitutuwa. Ala chasti. Pachpachitawa, taykitaxni, jisk'a t'irisituwa, no jach'a anukiti. Isk'ita anitaw kaya. Pachpachitawa. Ya. Ukat niya thaqtaniw, las 5 mawtaqwaya. Yasta jakst'asi jawtasa, chaskamati, anu chhaqata, yuqawkap, anu chhaqata, jambasas, jumawkar apta, kayinaka anu jachatamkawa. jasp'uchiw chasiri. Nayampi iki, imanu. Anu aqal ikiti. Aljasirit jutta, junaka alasirit jutta. janaka wita bilbil. Akham situ chaman duta. Janu ma. Limuxchasiw sartharas, aruta mayru aptawayta, misakiw sisir, kunaya kuna lunthatas, kunana, mitaripin, ukham, khapapila, aka. Aka, aka. Kullakasiya, yasta, anit chhaqayasitansi, anu, kawkitaxa ka pakajis kaluyu, ¿no? Aka pakajina. Aka pakaj, aka. Ya. Pakaj, aka avenida ka, Puntiburas tuqirmisni, uka pakaj. Ah, Cruce Mayo. Ah, Cruce Mayo. Cruce Mayo. Ah, ya, ukan qunt'asisitan, ukatay hasta mayni anitupaxa ch'iyaratanaya, ¿no? Ch'iyarayas, qhipäxapan qunusiskansim, inas sartawaychi, jilat kullakanak, jumanakas uñjapta. ¿Kunürunas, kullaka? Jueves ama. Jueves, pasir juevesa. Juevesa, jay. Ukürüwa. Las 2 horasaw chhaqixa. Ya. A ver, jilat kullakanaka, jumanakas uñjapxasma uka jisk'a anitu. Aka kipka radior irpanipxaspa, ¿no? Aka irpana. Nanaka yatixapxirismaw. Na yatixita, sino qhatuqar ichxatar ich'anixita, sino akar jaytawayxita. Jichha ukhan uka qhipäxanakaman nayraxan kullakanakas aljasipacha, janit uñjapki uk anitu. Janaw uñjapki, panik aljasi pipiruna, istinak aljapa ukhanxa, kunachuka pastelnak mayna, mayna fresquita alja, fresquita jak'ankaskayatna, ya. Ya. Ukhat chhaqa, chhaqa, Jan jachamti, uñstaskaniwa, kullaka. Ikiwa, ikiwa, jachpachawa. Jay ukaw, ¿no? Awispacha jay ukaya, ¿no? Jay ukaw. Jan jachamti, kullakita, yasta uñstaskan. A ver, jilat kullakanak, jumanakasa quri chuymaniptaw, ¿no? Khitinakas uñjapta aka jisk'a anu. Ch'iyara, si, aka purakapanxa qhilla, si, hasta plomo, jay ukhamaw, siwa, jilat kullakanaka, ¿no? Jay ukawa chhaqata, pasiri jueves uru chhaqayasitan kullaka, khitis irpaqawayapta, jan ukax anu masinakamp sartawaychi, yasta ukat jumanakas aptasxap, isk'anitukiw siwa jilat, jichhürunakan jay ukay, ¿no? Yaqhipa sistanakaxa, jiliri kullakitanakax isk'anitx munat apnaqasipxi, ¿no? Wawalanta apnaqasipxi, q'ipxarusipxi, jupanakampi ikisipxi, manq'asipxi, jay ukhamapxi jupanakaxa. Uka anitu yasta uñstayxañäni, ¿no? Khitinakasa aka Pacajes Caluyo, jay ukan qhatuchi, jueves, domingo urunakaw qhatu. Jay ukana uñjapxasma. Inas katusksta. Puestopar irpxapxasma askispaw, jupa aljasi ukhana. No, puestopan chhaqatäna, si. Qhanaw kullakita aljasiskpacha, ¿no? Jay ukan. Jan uka aka kipka radios irpanxapxasma, uka isk'anitu, nanakaw yatiyxapxaraki kullakitaru, ¿no? Jupa jast'asisa, anchit urasana, Radio San Gabriel tuqipur. A ver, mayt'awayam kullakanakar jilatanakaru, sutimasti, kullaka. Ritawa. Rita. Ya, wali kullak, mayt'away anchit urasan uñtasinipkistu, ist'asipki Radio San Gabriel, mayt'awayam khitinakas katunxapxaspa, aka anitu yasta, kawkharus apanxapxaspa, ichunipxaspa. Kawkhatin. Kawkhas khayjata. Jani, akat arst'awayam, kullak, arst'away, markachirinakar arxayt'awayam. A ver, señoras, señores, khitis anu ist'awarakapis, nayan qhipaxa jansanakaskan, juma chiñiti tatwayta juynakati, tisisiranakis, kawkinakas atwayrakapis anu, nayan jamunasitu anu, kutay, akata qhachayapista, jani inak qhachjatnaya, qhachjapamawa. Jani ch'anuwa juysani, kunatinakarunayax sarxa, uka tiswayapkama, kuna pasachitani ukham, anuwa tijasjatnaya, nan munata, wawja munata, jani phiri arus manq'irikiti, arusxa, awarum kitata manq'i, jani qara asi, asar manq'añatkiti, jani churis punikiti, ni chisu, ni k'awnan manq'irikiti. Puru, puru, purtira, saqta alarapta, uka wawatjam uywata, ukampi manq'asi, aychach manq'atkita, jiskitak manq'tasi, ay, jiskitak manq'tasi, amu phiris, ay, sukitak manq'tasi, jani munkiti. Jichha suprera kapachista wawa, kuna jaqi. Ya. Apanaya phapuita, aka juyusitaya, uñsayan japuta wajaruxa. Parusanapita, khitis ist'awayrakapuita, chiñitunaka t'aptawayta, juynaka t'aptawayta. Januka, chachawan khitis chaptawayta pariyta. Kut'ayanjapita, puriyanjapita. Suyasipkama uka puesto jankaskawna, sapa juyrisa, sapa tuminkunax ukarux mitunta, wawalayku, pusuricha jan manq'ata, wiñisa jan manq'alasti, sawar janalas wasiris alasti, pxatjillana, pa t'antitan phisitan diguntas, jisuris ukhama pasisata, canal cinco cuatro sata, jichiruwa. Icharuwa, canal siete anchhit sukat kut'asiña. Latikcharit canal, canal q'almuyta ukatamuwa. Kawkir utankati, khiti utankati. Uka lunthat, anu lunthatat. Cárcel apanta apamaqnaya. Kuna sutinis uka anitumaxa? Kuna sutinis anuxa? Mamasha satakiwa. ¿Ja? Mamasha satakiwa. Mamasha. Ay, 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 Mamashar khitis katusipta, mä kut'ayxapxam jilat kullakanak sasin mayamsa, apan saniwayxapas. Wali kullak, ukhama suyt'añani. Ya. Ya. Apan ya papa, urgente kut'ay. Naya wawatapas. Taya sapasithalala. Compañía escuela chitini. Sapita chitu kawapiki ikta. Ukampi phayasta, ukampi manq'ata. Aka pusini jan manq'at qamayapita jita. Q'al jachawaya phamukra. Ya. Kut'aylipit, wali, kut'aylipit. Wali kullakita Rita, jupa purt'aniwarak jilat kullakanaka, kamacharakiñän, anu wawita chhaqayasiwarakitan jueves uru mercado, están aka Pacajes Caluyuxa, jueves, domingo uruxa qhatuch ukan jupa alxt'as. Anuwa laykunaya alxt'asti, jupampi manq't'asta sasin, nas jupa alxaschixa, ukat uka wallpaychita alaxt'asisin phayarapchina, ¿no? Jay ukak manq't'asi sasinsi, icha jupa janiraki manq'kitixa, ¿no? Jani manq'askchi ichakama, ¿no? Jay ukawa, jupanakaxa, ukapi, anitumpi, jan uka phisisitumpi jupanaka qamasipxi, jilïr jilat kullakanakaxa, ¿no? Adulto mayor jay ukhamaxiwa, kamacharakiñäni. Uka isk'anitu yasta irparapxapxañäni, ichuxañäni puestoparu, ¿no? Aka kipka radiorasa irpanxapxasma askirakispaw, jilata, kullaka.